Daa 10. Parpeenn labaar. Piisin be nandamm paak, kimaan Yennu naan tee i yare. Piisin be komma paak, kimaan bi saa gbooniwa. Piisin be binba mɔ mɔtana, bi saa laawa. Piisin be i paak li-i tee ki niib nami ki yeeni ŋaan sukii, ki puri nibiit kimaan Nisaarik Bik na paak. Ŋanne yii mɔk parpeenn ki waa ki kpamm man, kimaan i paab nba yab dɔɔ guu-i yendɔuŋ ni. Ŋaan bi yeejamm poŋ din tun sɔkiniinba na nnae. 16, 17. Yiisa mantik chɔrin be ki tan saa tur paatii li paaki. N saa bikin Yiisa bonloŋkaa nan n mɔŋ bonloŋkaa nlee.